Land of Guyana, of rivers and plains. I'm a real Guyanese. From the time when I step on the scene to the moment me leave. I'm a real Guyanese. Prepare for band. What? Yeah, now, oh skites, my phone ringing. Oh skites, this is Umeji. Oh skites, this. Hey, what going on, boy? I'm there. Man, you ready? Well, yeah, I just still preparing here, so, man. Man, you ready for the link? Yeah, what then? Oh. But wait, Short Boss, you ask the big mommy if you could come? Yes, I know, but hey. Yeah, I is a mommy boy, but right now I done pass the age of consent already. I done pass 18, so right now I turn me own key, so me ain't gonna ask mommy. If I see mommy, I just gotta tell mommy I going here and come back. You done know the thing is going. Oh, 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 so that mean you could turn your key, so I'm the thing we live now. I say, man, the girl who live now, yeah, ain't nothing wrong with she. Hey, right now I tell you. As I tell you, I turn me own key, right now I turn man a yard, right? Oh, you turn man a yard. All right. I is the man of the yard. Me turn man a yard. So you done know what I mean. Me ain't gonna ask her, I say, hey, yeah, we there. Oh, oh, you turn man a yard, man. You turn man a yard. Yeah. Big man now. Yeah, is a big man. If I turn man a yard and turn me own key, what you expect? Yeah, buddy. Man, I'll call you back just now, man. I'll call you back just now. 'Cause like you turn big man. Yeah, buddy. So what? I is the man a yard. All right, good. Later. Good, good. Later. We link. Going out? Yeah, me cousin call me, so right now I got a link with me cousin. You going out? Man, I just say I going out. I got ask? Right now I turn me own key, and I is the man of the yard. I turn man a yard long. This and this, so you got know and understand. I got know? You got know I turn man a yard. Oh, you turn man a yard? Yeah. Okay, if you's man a yard, I is woman of the house. You's woman of the house? Yes, and that mean you ain't going nowhere. Yo, you's woman of the house. The man is lead the house. I turn man a yard, that mean... I is the woman of the house. And if I say you ain't going, you ain't going. Don't even got to worry with me. Take off. It's like, take off. Take off. That's what I tell you, take off. Take off. You ain't got to go nowhere, nowhere. I said, I said, me cousin coming, you know. I said, me cousin coming and pick me up. All right. And I can't let this man call. I can't. And then he, and then you could be, I don't care. I is woman of the house. I said, take off. What? Man just tell me ready, boy. This man tell me ready, boy. What is this man, man? Let me get on with this man, man. Man, the man up on base shop, you know. He just tell me, he put now, he ready for come out, and we there. Take off. I say me cousin. Story though. I say me cousin. Look, me ain't got time for war with you, man. I done say what I say. Later. You go anywhere, you gon see. Man. You gon see. Man, all right. Good. You, man, I going. I going. I like me, you know. I know I'm to you, but I don't tell you going anywhere, really, right? This man coming just now. And I can't let this man know that, hey, you know, me woman is doing me all kind thing. I tell you, the man at the yard, I gotta show you that, hey, I's the man at the house. So, me want to get power? I tell you, I turn man a yard, me cousin gon call me. So, babe, let us come. Like you put it on back. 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 There's a you shine me clothes, but me cousin. Bye. Bye nothing. I say you ain't going, you ain't going. I say I is woman in the house. Man, I got... Yes, if you woman in the house, the man is got to lead the house. I don't miss the guy in the house. I say I is the woman in the house. Man. And if I is the woman in the house, I say you ain't going. And let me come back and see you put it on again. I ain't care about you cousin. You say you what? You get your key. You the man. Man, you step through. You step through here and see. You step through and you go see. I is woman in the house. I is woman at the house. But I tell you, boy. Inside. Inside. What tell you? Let me wait till I tell you, man. What tell you? Man, you know news gonna spread out on the road saying that, hey, Short Boss girl is beat he up, Short Boss girl is beat he up. I tell you, don't go nowhere. I is the woman of this house. So what you feel, man? Go stand, the man deh right there, buddy, the man deh right there. You want the man go and tell people, oh, Short Boss girl is... Excuse, you come raising your voice on me? Man, but you know the man gonna say, all right, Short Boss girl is beat he and thing. But they want, you know the man gonna say. I say I going and this final. I said, I turn man a yard, I going and this final. Woman in the house. You man a yard, and I is woman in the house. But the man is rule the house. The man is rule the house. But you said you, yeah. I is the... Man, you... woman in the house, and I controlling the house. Man, you see me, you... Please, don't, man, don't you do it. You see me cousin, the man, how you feel, you see this man watching me, buddy, the man laughing and all kind thing, but oh, you want the, oh, you, buddy, you... Take off your clothes. No, buddy. And don't, this is the third time. Like me, like you, you come like with spoon, you see come This is the thing, this losing me screws, you know, 'cause you know why? And when I talk once, is it? Man, what screws you lose them, buddy? I call the second time, now I come the third time. Man, what screws you losing, buddy? The screws them losing. But they... And don't let I come a fourth time. Take off the clothes. Buddy, what do you say? Buddy, but like, man, you see the disrespect you showing. Me ain't show you no disrespect. But is a disrespect to me in front of me cousin, buddy. But you didn't know was disrespect when you saying you's the man a yard. Eh? I turn man a yard, what you exp... Oh, so that's, and you get your own key. Okay. Okay. But that's a big... Okay. disrespect. That's a disrespect. I don't want to laugh. Oh, when I do you things, it's a disrespect. But when you say things, it's not a disrespect. No, it's not a disrespect. All right. Oh, it's not disrespect. That's why if you friend and them say woman beat you, good for you. Well, you know why? Because you say that I disrespecting you, but you didn't know when you did disrespecting me. Short Boss, I thought you turn man a yard. Which man a yard? Let's see if he go anywhere. Man, what you do, you know, man? Good for you, good for you. I thought you turn man a yard, talking a big, big, big pon phone. Look where you deh now. Lie down there and sleep. Backside. I'm gonna left you too. Oh, I forgot tell ya, I go tell all dem boy pon you. No, buddy, don't tell, don't tell, don't tell, don't tell. Please, don't tell, buddy, don't tell, don't tell, don't tell. Ah, your woman beating you, man a yard. Good for you. Stay right there. Well, you done know, it's from Short Boss comedy video coming from. So please like, share, subscribe, and make sure you hit the follow button. And you make sure you subscribe for more video.